Baik, Saudara, kembali lagi di Brita Brata. Berita kali ini datang dari Makassar. Di Makassar yang buang sampah dikandatto. Keinginan Wali Kota Makassar, Danny Pomanto, menciptakan lingkungan yang bersih segera terwujud dengan adanya Pasukan Penindakan Anti Kotor, yaitu Pakandatto. 153 personel Pakandatto perwakilan dari masing-masing kelurahan dikukuhkan Wali Kota Makassar, Danny Pomanto, di Anjungan City of Makassar, Rabu 19/10/2022. Berbeda dengan petugas kebersihan, Pakandatto di bawah kepemimpinan langsung Wali Kota Makassar, Danny Pomanto, sekaligus untuk menyempurnakan manajemen persampahan pemerintahan di Kota Makassar. Sekian Brita Brata kali ini, kita akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Halo Melia, kamu nanya, ini cukur apa? Hah? Kamu sekarang sama siapa? Kamu sekarang sama siapa? Biar kamu candu ya. Aku mau kasih tahu info ke kamu biar kamu candu ya. Biar kamu, aku mau nginfoin nih. Apaan tuh? Ada info nih buat teman-teman yang di Sulawesi yang mau beli tiket Teta, langsung aja join ke Info Teta Tour. Untuk infonya ada di situ ya. Kasih rawrnya dulu yang banyak. Oke. Banjarnegara, purnawirawan. Oke, Info Teta Tour ya. Aku tunggu. Join ya. Wah, luar biasa sekali. Saya sempat kaget tadi membacanya. Saya kira memang betul-betul pakandatto, ternyata singkatan. Respect. Saya setuju dengan gerakan ini ya, karena kalau orang buang sampah di Makassar itu ka, dedede, tidak na tahu ki anuna dirinya bilang, "Eh, bisa ji ini semua dibuangi sampah, bisa ji." Nah, dengan gerakan Pakandatto ini, di luar dari pakandatto tojeng, nah, ini bagus karena menyadarkan masyarakat. Tapi menurutku, Pak, saranku saya, betul-betul pakandattonya itu secara harfiah. Kalau memang satu kali ditegur, dia masih buang lagi sampah, dia buang lagi sampah, kita kasih sedikit slebew. Biar sadar-sadar ki, karena biasanya yang saya paling ballisi itu orang-orang yang buang sampah yang pertama kali. Itu tuh pelopor. Ya. Misalkan di jalan, ada pohon besar di jalan. Na taruh dulu satu sampahnya. Nah. Besok dia lihat aman, deh, di situ lagi dia taruh. Set, aman, di situ lagi. Orang semua ikut mi, na kira bantuan tempat sampah. Sampai dikasih tulisan, "Jangan buang sampah di sini." Dia buang di situ. Iya, iya. Tuh. Kan ada tuh biasa tulisan di sini, di sini masih ada sampah. Sampai kasar mi lagi tulisan ka, "Cuma anjing yang buang sampah di sini." Datang seng tak begini. Patoa-toai mantongi. Patoa-toai mantongi. Ada seng tulisan yang agak-agak disatir ki, disinggung halus ki, na bilang, "Cabutlah nyawa orang yang membuang sampah di sini." Na suruh seng Gojek kodong. Maksudku jangko suruh orang. Na suruh seng Gojek kodong ngantar. Ih, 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 ih. Jadi harus betul-betul ditindaklanjuti nih yang buang sampah, karena biar Kota Makassar bersih dan bebas banjir. Iya. Betul-betul. Tapi singkatannya itu pas sekali, Pakandatto begitu. Jadi orang kaget ki. Misalkan, "Weh, jangko buang sampah itu, dapat itu Pakandatto." Iya. Oh, maksudnya tuh didapat itu sama petugas. Iya. Toh, lebih enak ki. Jadi orang kaget, "Ih, apa ini?" Yang saya kagetkan adalah, oh, betul-betul ini kerjaan Pakandatto ini harus ki dijelaskan. Di mana sekarang? Tergabung sama Pakandatto. Ih, dididi. Berarti lu semua aja tahu. Bukan. Kita membereskan sampah-sampah di Makassar, yang membuang sampah. Nah, tapi kalau bisa nih sarannya, ini kan 153 orang. Kalau bisa, kita kasih masuk juga anggota, apa, beberapa anggota tentara. Oh, paling. Beberapa mo kasihan. Biar orang Makassar langsung panik begitu kan. Orang buang sampah langsung didatangi petugas. Anggota na bilang, "Oi, mau ko dapat pakandatto atau nu makan itu bungkus Yupi nu, ah?" Na bilang, "Mending ku makan i, Pak. Anu enak yang begini ang, enak sekali, Pak." Kalau anggota tentara hantam ko iya, bukan ko kambussulu sayang, keppo ko. Keppo ko, kayak bola plastik. Minta ditiupi sedeng telingamu. Huh, baru keluar, dedede, lama tong itu. Berdarah dalam ko, sayang. Yang biru a. Iyo, setengah mati rumah sakit ka. Ini, diseletin, bisa. Setengah mati rumah sakit ka. Datang orang banyak pasien, na kambu-kambussulu. Na bilang dokterna, "Kenapa itu?" Na bilang susterna, "Buang sampah mi sedeng." Buang sampah mi sedeng. Itu tuh. Jadi, ini programnya bagus, saya dukung, Pak. Jadi, anggota 154 orang ini adalah anggota-anggota yang terpilih pasti. Mungkin teman-teman bilang, "Ih, ngapa 150 ji? Harusnya lebih banyak lagi." Oh, dari anggota ini semua deh, kau lihat kekuatannya semua ya. Kalau masalah pakandatto ji, sayang, kayaknya dia ada beberapa yang suka bikin putu kacang. Jadi jempolnya memang kuat ki. Buang sampah mau kan, dikasih begini ji matamu. Jadi ya, betul-betul ini bagus nih gerakannya nih. Jangan buang sampah sembarangan, teman-teman, nah. Semua udah kapang, di? Oke, siap. Hah? Oh, langsung? Oke, ya. Ya. Kamera, roll, action. Baik, Pemirsa, kembali lagi di Brita Brata.